ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕ28 ܒܬ ܫܪܚ ܒܣܘܪܥܦܐ ܕܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ. ܚܙܐ ܠܢ ܣܘܪܥܦܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܘܚܪܬܐ ܚܙܐ ܠܢ ܠܐܟܐ ܐܬܘܬ̈ܐ ܦܪܨܘܦܝ̈ܐ ܕܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܣܘܪܥܦܐ ܕܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ. ܫܠܡܐ، ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ، تصريف الفعل الثلاثي، triliteral verbs conjugation. ܩܕܡܝܬܐ ܒܬ ܫܩܠܚ ܫܠܡܐ. ܐܢ ܥܩܪܐ ܫܠܡܐ ܝܠܗ، ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܚ؟ ܕܐܟܝ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܟܐ ܗܘܐ ܣܘܪܥܦܐ ܕܝܗ ܕܐܗܐ ܥܩܪܐ ܓܘ ܩܐܡ ܝܕܥܝܐ؟ ܟܐ ܗܘܐ ܒܝܕ ܡܫܠܝܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ، ܡܙܝܕܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ، ܫܚܠܦܬܐ ܕܙܘܥܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܠܦܘܬ ܩܢܘܢܐ ܕܚܙܐ ܠܢ ܐܠܗ ܠܐܟܐ ܕܦܪܨܘܦܐ. ܘܡܬܒܬܐ، ܗܠܒܬ ܐܝ ܗܡܫܐ، ܘܡܬܒܬܐ ܕܚܕ ܝܕܥܐ ܝܢ ܗܓܝܢܐ ܟܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ. ܩܐ ܕܐܗܐ ܝܕܥܝܐ، ܩܐܡ ܝܕܥܝܐ ܗܡܫܐ ܐܡܪܢ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܐܝܐ ܗܓܝܢܐ ܟܐ ܩܕܡ ܡܢܗ. ܛܘܦܣܐ ܦܪܫ، ܥܩܪܐ ܦܪܫ ܝܠܗ ܚܕ ܥܩܪܐ ܬܠܬܐ ܐܬܘܬ̈ܐ ܘܫܠܡܐ، ܠܝܬ ܓܘܗ ܟܪܝܗܐ. ܡܘ ܒܬ ܗܘܝܐ؟ ܐܢܐ ܟܐ ܗܡܫܐ ܐܝܬܢ، ܦܪܫܢ. ܐܢܐ ܢܩܒܐ ܟܐ ܦܪܫܢ، ܐܢܬ ܟܐ ܦܪܫܬ، ܐܘܪܙܐ، ܐܢܬ ܟܐ ܦܪܫܬ ܢܩܒܐ، ܗܘ ܟܐ ܦܪܫ، ܗܝ ܟܐ ܦܪܫܐ، ܐܚܢܢ ܟܐ ܦܪܫܚ، ܐܚܬܘܢ ܟܐ ܦܪܫܝܬܘܢ، ܐܢܝ ܟܐ ܦܪܫܝ. ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܟܐ ܗܘܐ ܗܪ ܐܝܟ ܫܠܡܐ، ܝܥܢܝ ܐܟܠ، ܐܘ ܟܪܝܗܐ ܝܠܗ ܒܫܪܝܬܗ، ܟܐ ܐܟܠܢ، ܗܪ ܟܐ ܦܪܫܢ، ܟܐ ܐܟܠܢ، ܟܐ ܐܟܠܢ، ܟܐ ܦܪܫܢ، ܟܐ ܐܟܠܬ، ܟܐ ܐܟܠܬ، ܟܐ ܐܟܠ، ܟܐ ܐܟܠܐ، ܟܐ ܐܟܠܚ، ܟܐ ܐܟܠܝܬܘܢ، ܟܐ ܐܟܠܝ. ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ، ܐܢ ܐܝ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܐܠܦ ܝܠܗ، ܐܝ ܕܦܠܓܐ ܐܠܦ ܝܠܗ، ܒܬ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܘܐܢ ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܣܒܒ ܕܝܢ ܐܡܪܢ ܗܡܫܐ ܗܘ ܝܠܗ، ܗܪ ܐܝܬ ܠܗ ܗܘ form ܐܝܬܢ، ܐܝܬ ܥܩܪܐ ܓܢܗ ܟܐ ܦܐܫ، ܠܐ ܡܙܝܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܘܐܢ ܝܘܕ ܝܠܗ ܐܝ ܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ ܕܝܠܗ ܟܪܝܗܬܐ، ܐܢ ܝܘܕ ܝܠܗ ܒܬ ܦܝܫܐ ܗܪ ܐܝܟ ܕܝܠܗ. ܐܚܟܝ ܐܠܦ، ܐܢ ܝܠܗ ܐܠܦ ܒܬ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܘܫܪܟܐ ܐܝܟ ܫܠܡܐ، ܡܢܕܝ ܦܝܫܢܐ ܐܝܟ ܫܠܡܐ. ܝܥܢܝ، ܩܐܡ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ، ܓܘ ܦܠܓܐ ܝܠܗ ܩܐܡ ܟܪܝܗܬܐ ܕܝܗ، ܐܠܦ ܩܐܡ ܟܐ ܦܝܫܐ ܩܝܡܢ، ܐܠܦ ܒܬ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ، ܘܐܚܪܢܐ ܗܪ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܕܐ rule، ܕܐ قاعدة ܛܘܡܒܐ، ܩܝܡܢ، ܩܝܡܢ، ܩܝܡܬ، ܩܝܡܐ، ܩܝܡܬ، ܩܐܡ، ܩܝܡܚ، ܩܝܡܐ ܗܝ، ܟܐ ܩܝܡܚ ܐܚܢܢ، ܟܐ ܩܝܡܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ، ܟܐ ܩܝܡܝ ܐܢܝ. ܩܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܟܪܝܗܬܐ، ܟܐ ܗܘܝܐ ܒܝܕ ܡܪܦܝܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܐܝ ܕܚܪܬܐ. ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܬܪܝܢܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܕܟܐ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܬܪܝܢܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܕܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܐܚܪܬܐ، ܩܐ ܕܐܢ cases ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢ ܐܗܘܠ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܦܪܨܘܦܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܬ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ، ܐܝ ܐܠܦ ܐܚܪܝܬܐ. ܘܡܙܝܕܚ ܐܬܘܬ̈ܐ ܦܪܨܘܦܝ̈ܐ ܘܐܝܟ ܕܝܠܗ ܐܝܟ ܩܢܘܢܐ. ܘܙܘܥܐ ܕܝܗ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܐܝܟ ܩܢܘܢܐ. ܝܥܢܝ، ܟܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ ܠܐܟܐ. ܟܐ ܟܠܢ، ܐܢܐ ܟܐ ܟܠܝܢ، ܡܘ ܐܡܪܚ؟ ܐܠܦ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܠܝܘܕ. ܓܘ ܩܕܡܝܬܐ ܡܪܦܝܬܐ ܟܐ ܡܪܦܚ ܠܗ ܐܠܦ. ܓܘ ܟܠܗ ܦܪܨܘܦܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܣ ܐܚܟܝ ܓܘ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܬܪܝܢܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ، ܒܬ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܒܬ ܗܘܐ ܟܐ ܟܠܢ، ܟܐ ܟܠܝܢ، ܟܐ ܟܠܬ، ܟܐ ܟܠܝܬ، ܟܐ ܟܠܐ، ܟܐ ܟܠܝܐ، ܙܐ، ܟܐ ܟܠܚ، ܟܐ ܟܠܝܬܘܢ، ܟܐ ܟܠܝ. ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܡܨܥܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܡܨܥܐ ܟܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܐܢܐ ܘܕܝܢ، ܝܐܪ، ܟܐ ܝܐܪܢ، ܟܐ ܝܐܪܢ، ܟܐ ܝܐܪܬ، ܟܐ ܝܐܪܬ، ܟܐ ܝܐܪ، ܟܐ ܝܐܪܐ، ܟܐ ܝܐܪܚ، ܟܐ ܝܐܪܝܬܘܢ، ܟܐ ܝܐܪܝ. ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ. ܝܥܢܝ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܘܓܘ ܦܪܩܬܐ. ܟܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ ܒܚܠܝܬܐ. ܫܩܠܚ ܐܘܐ ܐܬܐ، ܙܐ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܘܓܘ ܦܪܩܬܐ ܝܢܐ ܟܪܝܗܐ. ܟܐ ܐܬܢ، ܟܐ ܐܬܝܢ، ܟܐ ܐܬܬ، ܟܐ ܐܬܝܬ، ܟܐ ܐܬܐ، ܟܐ ܐܬܝܐ، ܟܐ ܐܬܚ، ܟܐ ܐܬܝܬܘܢ، ܟܐ ܐܬܝ. ܙܐ ܓܘ ܣܘܪܥܦܐ ܕܐܘܐ ܙܒܢܐ، ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܢܝܙܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܢܙܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܡܢ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܐ ܫܢܙ ܣܘܪܥܦܐ. ܣܘܪܥܦܐ ܐܚܪܢܐ ܒܫܩܠܚ ܕܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ، ܐܩܠܐ ܐܠܦ ܝܠܗ، ܫܘܪܝܐ ܝܘܕ ܝܠܗ، ܝܦܐ. ܝܦܐ، ܟܐ ܝܦܢ، ܟܐ ܝܦܝܢ، ܟܐ ܝܦܬ، ܟܐ ܝܦܝܬ، ܟܐ ܝܦܐ، ܟܐ ܝܦܝܐ، ܟܐ ܝܦܚ، ܟܐ ܝܦܝܬܘܢ، ܟܐ ܝܦܝ. ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ ܘܫܘܠܡܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ ܟܐ ܗܘܐ. ܚܝܐ، ܟܐ ܚܝܢ، ܟܐ ܚܝܢ، ܟܐ ܚܝܬ، ܟܐ ܚܝܬ، ܟܐ ܚܝܐ، ܟܐ ܚܝܚ، ܟܐ ܚܝܝܬܘܢ، ܟܐ ܚܝܝ. ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ. ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ. ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܝܕܥܝܐ، ܕܐܟܝ ܟܐ ܗܘܐ، تصريف الفعل الرباعي، conjugation of quadruple letters verb، ܟܐ ܗܘܐ ܛܘܪܨܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܨܐ ܒܝܕ ܡܬܒܬܐ ܕܝܕܥܐ ܟܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ، ܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܘܡܙܝܕܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ ܒܚܪܬܐ، okay، ܡܚܟܘܠܗ ܥܡܝܠܐ، ܘܝܗܒܠܬܐ ܕܙܘܥܐ ܩܐ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܠܦܘܬ ܩܢܘܢܐ. ܓܘ ܫܠܡܐ، ܗܡܙܡ، ܝܠܗ ܫܠܡܐ، ܠܝܬ ܓܘܗ ܟܪܝܗܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܢ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܘܪܫܘܢܗ ܡܢ ܬܠܝܬܝܐ؟ ܩܕ ܠܐ ܫܠܝܐ ܐܝܐ. ܗܡܙܡܢ. ܟܐ ܗܡܙܡܢ. ܟܐ ܗܡܙܡܬ. ܟܐ ܗܡܙܡܬ. ܟܐ ܗܡܙܡ. ܟܐ ܗܡܙܡܐ. ܟܐ ܗܡܙܡܚ. ܟܐ ܗܡܙܡܝܬܘܢ. ܟܐ ܗܡܙܡܝ. ܫܪܪ، ܚܕ ܗܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܚܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܪܥܝܐ، ܫܠܡܐ. ܫܪܪ. ܟܐ ܫܪܪܢ، ܟܐ ܫܪܪܢ، ܟܐ ܫܪܪܬ، ܟܐ ܫܪܪܬ، ܟܐ ܫܪܪ، ܟܐ ܫܪܪܐ، ܟܐ ܫܪܪܚ، ܟܐ ܫܪܪܝܬܘܢ، ܟܐ ܫܪܪܝ. ܐܢ ܐܝܐ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܡܝܡܝܐ، ܡܘ ܒܬ ܐܡܪܚ؟ ܟܐ ܡܫܪܪ، ܡܫܪܪ ܦܐܫ ܡܢ ܟܐ ܫܪܪ. ܟܐ ܡܫܪܪܢ، ܟܐ ܡܫܪܪܢ، ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܚ؟ ܐܚܟܝ ܐܝܐ ܫܝܢ ܦܬܚܐ ܒܬ ܗܘܐ ܙܩܦܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܐ ܪܝܫ ܩܕܡܝܬܐ ܠܐ ܥܦܦܐ، ܠܐ double، مضاعف ܠܐ ܗܘܝܐ. ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܕܬܪܝ ܘܕܬܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܫܘܪܝܐ، ܟܪܝܗܐ ܓܘ ܩܕܡܝܬܐ، ܓܘ ܕܬܪܝ، ܓܘ ܕܬܠܬܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܗܪ ܐܝܟ ܫܠܡܐ. ܐܚܪ، ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ. ܐܚܪ، ܟܐ ܐܚܪܢ، ܟܐ ܐܚܪܢ، ܟܐ ܐܚܪܬ، ܟܐ ܐܚܪܬ، ܟܐ ܐܚܪ، ܟܐ ܐܚܪܐ، ܟܐ ܐܚܪܚ، ܟܐ ܐܚܪܝܬܘܢ، ܟܐ ܐܚܪܝ. ܡܝܩܪ، ܡܝܡܝܐ، ܟܐ ܡܝܩܪ، ܟܐ ܡܝܩܪܢ، ܟܐ ܡܝܩܪܢ، ܟܐ ܡܝܩܪܬ، ܟܐ ܡܝܩܪܬ، ܟܐ ܡܝܩܪ، ܟܐ ܡܝܩܪܐ، ܟܐ ܡܝܩܪܚ، ܟܐ ܡܝܩܪܝܬܘܢ، ܟܐ ܡܝܩܪܝ. ܡܡܝܠ، ܟܐ ܡܡܝܠܢ، ܟܐ ܡܡܝܠܢ، ܟܐ ܡܡܝܠܬ، ܟܐ ܡܡܝܠܐ، ܟܐ ܡܡܝܠ، ܟܐ ܡܡܝܠܐ، ܟܐ ܡܡܝܠܝܬܘܢ، ܟܐ ܡܡܝܠܚ، ܟܐ ܡܡܝܠܝܬܘܢ، ܟܐ ܡܡܝܠܝ. ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܐܢ ܗܘܚ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܐܢ ܗܘܐ ܗܢܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܒܝܕ ܡܪܦܝܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ، ܐܝ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ. ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ، ܩܕܡܝܐ ܘܬܪܝܢܐ، ܘܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ ܘܕܟܪܢܝܐ، ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ، ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ، ܩܕܡܝܐ، ܬܪܝܢܐ، ܟܐ ܪܦܚ ܠܗ ܐܝܐ ܐܠܦ ܐܚܪܝܬܐ، ܗܢܐ، ܟܪܝܗܬܐ ܐܚܪܝܬܐ، ܘܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܙܐ ܐܚܟܝ. ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܘܬܪܝܢܐ ܘܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܥܠܘܠ ܓܘ ܬܠܝܬܝܐ، ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܐܝܐ ܐܠܦ ܐܚܪܝܬܐ ܠܝܘܕ، ܠܝܘܕ. ܘܡܙܝܕܐ ܚܠܒܬ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܠܙܡ، ܐܬܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ ܘܕܩܡ ܡܢܗ ܐܝܟ ܩܢܘܢܐ ܡܘܦܐܘܐ ܙܘܥܐ ܕܝܗ. ܐܝܟ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܥܠܕܐ، ܥܠܕܐ، ܐܝܐ ܐܠܦ ܐܚܪܝܬܐ، ܟܪܝܗܐ ܝܠܗ ܕܩܪܝܐ، ܟܐ ܥܠܕܢ ܦܐܫ، ܟܐ ܥܠܕܝܢ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܘܕ، ܡܘܬܝܐ، ܝܘܕ. ܐܠܦ ܝܠܗ ܝܘܕ، ܠܐ ܩܡ ܪܦܚ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐ، ܐܝܢܐ ܟܐ ܩܡ ܫܚܠܦܚ ܠܗ ܠܝܘܕ ܙܩܝܦܬܐ. ܟܐ ܥܠܕܝܢ، ܟܐ ܥܠܕܬ، ܟܐ ܥܠܕܝܬ، ܟܐ ܥܠܕܐ، ܟܐ ܥܠܕܝܐ، ܟܐ ܥܠܕܚ، ܟܐ ܥܠܕܝܬܘܢ، ܟܐ ܥܠܕܝ. ܡܡܛܐ. ܟܐ ܡܡܛܢ، ܟܐ ܡܡܛܝܢ، ܟܐ ܡܡܛܬ، ܟܐ ܡܡܛܝܬ، ܟܐ ܡܡܛܐ، ܟܐ ܡܡܛܝܐ، ܟܐ ܡܡܛܚ، ܟܐ ܡܡܛܝܬܘܢ، ܟܐ ܡܡܛܝ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܟܠܢ، ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܝܕܥܝܐ. ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܝܕܥܝܐ. Simple present. Simple present. الحاضر البسيط. ܘܓܘ ܚܪܓܬܐ ܕܐܬܝ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܗܝܓܗ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܙܥܘܪܢܝܐ ܘܙܒܢܐ ܦܝܫܢܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.